Ni kɛ ciö nuɛ cuŋ nu nuɛ la bɛ jäl taŋ ba muc kul kuän ni kɛ luk thiaydɛ. Nuɛ nuɛ lɔc di gɔaa ni kɛ ciö nuɛ cuŋ nu nuɛ la bɛ jäl taŋ ba muc kul kuän ni kɛ luk thiaydɛ. Bɛ tɔɔc irun bɛ luth piny jaŋ ba ŋɛc bɛ ruet bɛ duɔth kɛ mal nuɛ. Ɛ bɛ rɛc. Ber kamal walat ŋut ɛ lom jiɔm. Ti la tɛth kuɛɛr ɛn cua la ruɔt go̱o̱r ni lat. Ci ben go̱o̱r lat kɔk diaal ci kɛ rɛn kɛ. Ca thok kɛ gua̱a̱r kuɛɛr ci dee bi kɛn kä kä ti. Wala da te tini ti la pish kana. Ato mis ka kula long yan kula pasa na kene long ti la dujak. Dala re kuara ni baka an balo ina. Kwa toga. Ni wal ka kɔn wɛrɛ la na da mɛ yier. Ka bias rai tui tuya. Mi shi mai ku tiab bina kuwa der bal. Bina ŋwɛt ka miatin. Miatin a mɔ kuɛ la mu la rene. Mr. Road, kan tini te kilim rono. Gono yo bi lo ne miatin mo, miatin mo janggono yo. Kɛ ŋäcdä gatdä raar rɔɔc. Ba gatdä maari ji̱n ɛ rɔɔc. Ci luɔth kɛ 5 second tɔ. 5 second tɔ mi ki̱n kɛ luɔc rɛydiɛn. Tɛn i̱ ti kɔŋ raar. Wä raar. Ti jay. Kɔn di̱t. Kä ca diaal ma yɔ. Ko jɛ la bɛ si. Rɔmɔ. Jɛ la jɛ la mɛ mɛ kɛ na nyɔ de tara mɛ dɔ. Man dan ti na ji̱ bi luɔm kɛ luɔk a tɛm. Nɛ ti kɔn kara. Ama. Pɛnɛ. Ŋu bi jiɛn. Ŋa ɛn de kɔn kɛ kɛɛl ŋa. Ma kam lɛny ma kä dɔŋ bi ni ti kɔŋ kɛ. Ka kä ɛn kɔl ben gua ko goro ba la tɛ ka ci ma rɛ. Ma ŋa yɛn ɛn a kun a lɛ cu jiɛ wɛlɛ. Jɛn kulu ben kä kä yɛ ko bia kulu lɔ. Tini te ca ithi kɛ jɛn ma lan cikɛ rom. Cikɛ kui̱dɛn dɛ. Jɛn a buɔr ar ni ti kɔŋ bi kɛ bɛrɛ. Man wara tɛ. Te mi ŋor. A kä ca dee duɔk kɛ kɛɛr ka ci mar. Ma wara security. Security. Ram mi dɔŋ bɛ rɛc. Malɛ. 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 Aŋut de lɔk ɔ. Cualɛ gat luak. Ɛ la. Ɔ ji̱n go̱o̱r lat. Ti ti̱n di ba i̱ ti kɛ jɛ rɛ. Kuäär ti̱n. Okay. Ni wal la na dhɔt kɛ kä kä ti duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ thi̱n mi la ɣɔt kɛ na. Jɛn la tɛt kɛn jɛ piny na mɔ ni kuël a ŋu lɛr ni ciötdɛ. Ɛ ta̱wun. Ɛ ta̱wun ya ji. Ɛ ta̱wun. Ɛ gat wa. Ram a bi jɛ bɛ thi̱n nɔ. Ɛ ji̱ ci bɛ 2 second kä ji̱. Thi̱n di kɛ mi ci kɛ lɔŋ buɔ̱ɔ̱r raar. Okay, okay. Look time. Wara, wara, wara. Look here. Wara. Wara. Ini ni kita tu bukan lo. Bara. Ŋu dee luɔk jɔn ni mama. Gua cuali Nyaluak. An gurɛ ni lat. Ɔ Nyaluak, ji̱n ci tuɔk gɔaa. Ja̱ŋ ci käm ni ci sibil käni. Bɛ ja̱ŋ kui̱ cɛ bɛ cɛ lɛ nɔŋ puɔ̱ni dit nɔŋ sibil käni. Wargan kuc nɛ bɛ ja̱ gɔaa. Bad tëë thi̱n ni ti ba thi̱n. Jɛn lat lɛ jɛ kɛ jɛ. Ni wal la lɔ̱ŋ thilɛ tuŋ kä thilɛ malga. Kuän mi ca thal ba ja cam kä kɛ miathin. Namɔ ni kuëë la ŋu ma la cam kä kuɔn kä thilɛ tuŋ kä thilɛ malga? Lɛr nɛ ciötdɛ. Kanɛ liŋ lujek. Okay. Ni wal la lɔ̱ŋ thilɛ tuŋ kä thilɛ malga. Kuän mi ca thal ba ja cam kä kɛ miathin. Ma la cam kä kuɔn. Ɛn puɔ̱ny ni Matai ni. Mister Matai. Lat mɛ lat di tɛ kin di dɔlɔ. Rial ni buɔy ni kukä gua. Kin di dɔlɔ. Par rɔ piny di wu. Dɛmɛ ŋut tɛm gan ma ŋut. Par rɔ piny. Kin di lin ni ka bi da ŋut. Ŋut a rɛ. Kin di. Ba tɛrɛ par piny. Par rɔ piny di ni ka ba ŋut. Ba kin di ka. But lat mini ma jɛ kɛ ni kɔth yɛ bɛr bɛr. Mëë dan la guiy a ŋaap kɛ nhial kɛ miathin ko̱o̱l ko̱o̱l dee gat kɛp. Miathin la guiy a ŋaap kɛ thin ɔ nhial kuɛ la ŋu? Lu je ke. Luc jɛ kiɛ, luc jɛ kiɛ. Liŋɛ gɔaa, päl rɔ piny, liŋ ni. Liŋɛ gɔaa, päl rɔ piny ata. Mëëdan la guiy aŋaap kɛ nhial kɛ miathin ko̱o̱l ko̱o̱l dee gaat tiap. Miathin la guiy aŋaap kɛ thin ɔ nhial kuɛ la ŋu? Ŋaap jɛ ni nhial pay. Ŋaap jɛ nhial ma la ni mɛsut ka dɛ. Cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ a duɔl ŋaap jɛ ni kɛ. La ni ɛ wärɛ. Kin di la mɛ dɛ. Kin di ca i̱ jiɔ kin di ni mi nan ca i̱ päl rɔ piny kɛ luɔc jɛ. Wi̱i̱ jɛ ni wal lɔŋ lɔŋ. Ni wal. Kin di di kɛ na wi̱i̱ jɛ. Lɛ ma kɔl. Taji. Matai. Muktɛmɛ ci muktɛm ŋa̱r. Ka ci ŋa̱r ɛn ŋa̱r. Jiök kɛ ji̱ muktɛmɛ ci muktɛm ŋa̱r ni mɛn da̱a̱n ci liɛŋ wun la rin du. An kan kuëë. La jɛ nɛ ŋuä. Ni la ma dɔŋ a la rɛ ŋuä. Ŋa̱p jɛ ni nhial lɔŋ. Ŋa̱p jɛ ni nhial, ŋa̱p jɛ ni nhial. Kolo ko bi gar tɛth. Ca la lɔ ju lɔŋ tɛ kor no bi jɛ. Ɛ dee biaŋ. Dee biaŋ kɛ ma jɛ. Ka silu ku te ci tuɔk da yɛn warar. Kap ka silu kani kuma. Mal ka kap yɛn warar ta. Bat ka kindi. Wer wer wer. Bande ona kel ka kɔr. Kap ka kap ka silu na ni bibian. Te ama da ma ba da jorar. Di ka ŋa̱t din kɔn. Ga security. Ɛ bete. Ma ka jɛn. Kin ci kindi. Kindi di gan ma ci ŋan ni ci ka lus. Jɛn kɛ mal, jɛn kɛ mal, ruɔn ɛ ben. Wi dun ci rich bia channel, bia subscribe, bia share, bia like, comment. Kur na ibne jɛ kɛ number amɛ. Thank you. Ci lɔc tɛth nɔ kɛ ca video tɔt mɛn ca wi̱c. So ka nar jɛn luak a nar jɛn kam nhiaŋ. Nɔŋ nɛ bɔ di nɛ luak a share i̱ ca̱ŋ kɔdɛ nɛ kulɛ ben lat. Di nɛ jɛ kɛ phone number mɛn but video lam na share mi ca̱ŋ mi ca̱ŋ mi jɛ te mal.